To anja Akashvani Itanagar Dibrugarh. To nyet brang la sit laka nga kep ngo kin sumun ra kara bajik sama kin Kman lai ngo song pho mun. To kiwa kiwin sa pul kin Kman lai song crime si yat si. To nyet kin State Assembly lek anja lek Arunachal Pradesh Goods and Service Tax tum to Amendment Bill tram to anja lo hing kin tar mo klen jan pha ani pass ka da khet hapo. Ra ka anu to ngang ben sma da khet hapo to in ka. Ra ka to an kin state gung lo anja to sumua bui nas na da khet hapo anja Legislative Assembly tum to anja anu lo. Ra ka ra anja an gung ra to Chief Minister Pema Khandu ka social media hela post kan khet na ka. To anja an samla hai da ka ra na kin state gung lo ale revenue on ring tramang da khet na ka anja hai da ka. Wih kara to alek shau mo ate ale business kan chong chong dam san kang tai wan samang da khet na ka anja an hai da ka. Ra kara to yu ka khet na ka to kin Arunachal Pradesh anja an ne to hayo king hayo national policies na to rule ra ne ka kra he kam mang da khet na ka ra kam san tu mang da khet ka. Ra ka yu ka khet na ka anja hai na ka to kin ka gung pha economic growth on ring samang da khet ka. Ra ka man man lek ra yu ka thona ka to anja ITC verification ka ring samang da thona ka an wi input ka tu tu na thona ka. Muna kara anja hai da ka an ni dam hi ring kam ni ra ni king alek tax ko hi kam bum da san ni tham ka zet mang da khe ka anja hai da ka. To muna ka anja an ma ra Chief Minister Pema Khandu ka alek shau mo alek MLA chong dam san ni tai ku na ka anja an bill ani pass som hi ka wing ka thong ka to san dam hi ka tai ku na ka da khe ka hi ka chmu hi ku na ka wi ka. Muna ka da to anja first day ra wan anja assembly ani wan motion ani wan anja MLA Dr. Mohesh Chai ka la ka da khe po ra ka second ra wan MLA JK Tako ka la ka da khe po motion ani. To ra ka da alek kin state kang tax mo ko kam nam suna da khe po ra ka anja an to ale first batch dum da wan fo la da khe po ra ka anja an Film and Television Institute mo fo la aye Jote he ga da khe po. To ra ka anja an hai da ka anja an lai wan wa hayo Ministry of Information and Broadcasting hada khrek pura khada po post social media ha post ne ka. To ra ka anja hada ka an han pho me ka king alek sak sik shau mo chong ta yong sa ma sa chong dong san na pit dam pit puri ma dau ka hai shau ne ka film du tra dam san ka ring lut mo da khrek po anja hai. Ra ka anja an hada ka do North Eastern region ka ne ring samang da khana po. Mo ne ka ne nya shau mo alek film ku ra chong dam san ka tai samang da khrek po ma pang ka ne. Man gung ra Deputy Chief Minister Chowna Mein ka alek sak sik shau mo to puri ma dong san ni tai hu na ka ra kam san ni wish ne phira da kha tha po hi ka ring tulik tut mun ra ka hai la ka kin state ka ni ring samang da khai na ka ma pang ka ne. Mun ra ka ra to anja Mein ka khai na ka to anja hai la ka kin lak dung ring samang ma pang ka ne ra ka ra hi la ka sak sik shau mo alek yong sama sa chong dong san ka ni ring samang da khe ka anja an san na hai ka. To mun ra ka ra anja Superintendent Police dam da ja Naharlagun li SP ka khai na ka to alek chong shau mo chak me lap me an san nun wo gak long lo dan. He ngai ga ram chong ho ne ka bit kam to anja ni te bring dam hi kang thau na ka ra ka ra nya la hi chong da he chong pha ho ne ka bin tam san thim ma da thona ka tau ra ka ra nya alek mtin shim tam san ni on ale section 317 kung san mang da khai na ka ra ka anja san nun yo wing ni case mang da khai na ka hai la ka ne. Wi ka ra chong shau mo chong to lam to ni a hi saman ko hi ka bin tam san ni thim ma da thona ka tau. Ra ka to anja Administrative Training Institute Arunachal Pradesh ra ka ra Dr. APJ Abdul Kalam Center for Policy Research and Analysis dum dum IIM dum dum Shillong nang unra ne ka to ngak sam gang le training program mo tha ka ning ra ka to anja an training anang unwa tin state ung le shau mo ale Deputy Commissioner chong chong to san dam hi kang san kang meeting sum da kha tha po ra an jan program an na Naharlagun na sum da kha tha po. To na ka ra anja an program an lai gang lai ta kep mo kep ne ka kep mo kin gung sum da kha po. Hun ka ra to anja an training ha la ka wan kin alek shau ka ne ka king wa gung thong tleng ra ka ngi tong alek decision san tlat chat mang dam hi chibui nang dong ka da kha po ra ka song shin wi shau tu thong tleng san dam hi nang chibui shau Deputy Commissioner chong chong dong san ni den ka da kha po jang kung le ra. To ra ka da ja Naharlagun li police team ja oni an lead ka ja Inspector K Dev dam da wan ka san ka chibui ra wan glak sam chong wi ka hu wi shau da kha po na lang location la ka. Ra ka to an san no king alek capture jan kung le tai hum ta san dam hi kang ke san ma da un hi shau da kha po. Ra ka ra ta yo le ale SP wan ka thona ka public shong chong talam ton san wan ye ale chong shin second hand he bike shin win ta ra ka garing ka ra win tam san ni thong tleng ram san ni chim mai ko hi kang da thon ka. Ring ka thong na ngit nei da chip da thana ka hi ka nya la anso phan la kam hi chip ma da thana ka ra ka ra hi nya ntun tong san nei ring nei case mang da khana ka. To ra ka IMD hela ka ja yellow alert ko phitha ja West Kameng, East Kameng ra ka Kamle, Lower Subansiri district ra ka Papum Pare ra ka West Siang ra ka Leparada ra ka Upper Siang ra ka East Siang ra ka Lower Dibang Valley, Dibang Valley, Anjaw, Tirap dom dom san ka yellow alert pitho da khatho po anja nga kleng kung lukang. Ra kara to ahi wang chi ti kram so mang ra ka tumang wang kamang Anjaw district ra kara ali Lohit dom dom san hi samang da khatho po anja nga tarbong pun kung lukang samang da khatho po. To ra kara kin Kaman sa ya ke.